Okay, itukinyire kirasine gia Kimiru tiu. Ira muthikiria witagwa atia? Mbitagwa Sankofa Gaceri Mutai. Kwenu ina? Miru. Gwetu i Miru. Gwetu i Miru. Good. Good. Kiumia kithiru ri? Eh. Kiumia kithiru imbi utwitana? Kiumia kithiru. Watwitanire nyomo iriku? Njogu, mbogo. Na ngatonyi. Urikana ngatonyi? Ngatonyi. Giraffe. Ndogoi pekee. Giraffe. Giraffe. Iu zebra. Giraffe imbio. Renyua. Renyua. Ni ndogoi. Ndogoi zebra, good. Nguo. Nguo. Nguo imbio. Hippopotamus. Na wongere ingi narua, ostrich. Ostrich yetagwa atia? Ostrich yetagwa tirai. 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 Kana nyaga. Uga nyaga. Nyaga. Kana tirai. Tirai. Good. Haya. Na iro uriugite ukabainira karwimbo karia ka kiraki. Kiraki, mwarenkoria kiuria no kaguri nthaka. Ciantu kairi nthaka itiji kurima. Na gutira nthaka tindaga tauni gwite kingi. Kai. Na ni mburie kiraki. Mwari nkurie kiuria nu kaguru iciari. Cia ntuku iji ciari itiji kurima. Na gutwira ciari itindaga tauni. Cikigeta atia? Kingi. Nicigwete ikingi? Sawa sawa ni. Aba ndaka ukairi kiraki mwari. Karia kiuria nu. Na inya ni murume na kenda baigwe. Kiraki mwari, karia kiuria, nu kaguru nthaka. Ciantu kairi nthaka itiji kurima. Na gutira nthaka, tindaga tauni giti kingi. Good. Bere nandi nontu igo bagweterete, bere tukoonana ntuku ya kiumia iu ingi tiu. Bere kirasi gikuthira. Kirasi gikuthira. Tukoonana ntuku ya kiumia iu ingi. Tukoonana ntuku ya kiumia ingi. Sawa sawa. Kiumia ingi. Bere tigweni bwega. Tigweni bwega. Tigweni bwega. Tigweni bwega. Aya. Bye. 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 See you. See you tomorrow.